Kapav to finn remarke, depi enn sertenn moman, to matant pe dir twa, "Mo pa kapav alim tou lalimier kot mwa, CEB pou koup mo kouran." Abe, mo explik twa. Bon, to konn mwa, mo kontan explik bann zafer ase sinp-sinp. Alor, ekout mwa. CEB, toulezour, li bizin trouv enn ekilib ant lakantite elektrisite ki li prodwir ek lakantite elektrisite ki nou pe konsome. E la, problem. Lete pe rantre, pe koumans fer so, tou aircon pe alime, biento le vakans, tou dimoun pou lakaz, elektromenaze pou donn bal, bref, lademann delektrisite exploze. Bann santral elektrik pa pou kapav fourni kantite elektrisite ki nou bizin, e si nou pa fer atansion, nou fini dan nwar. Zot ankor pe trouv mwa la? Alor, pou ki nou resi monitor lasitiasion, CEB finn met an plas enn sistem dalert, enpe kouma alert meteo, me an version elektrisite. Ver, tou va bien, ena ase kouran pou tou dimoun. Zonn, bann rezerv pe koumans diminie, bizin fer atansion. E rouz, ayayay, ena risk de delestaz ou seki nou apel load shedding. Alor, lakestion ki se poz aster, se ki nou, nou kapav fer? E mo kone, mwa mem kan mo trouv sa, mo dir, "Be kot mo problem trouve ladan? Mwa, mo pey CEB tou le mwa, mwa, kifer mo bizin fer zefor ankor? Mont enn nouvo santral do matlo, mo problem mwa si to santral pa pe marse?" E sert, lasitiasion de santral ti bizin fini regle depi plizier zane, donk se pa mo fot, se pa so fot, se pa to fot, se pa lafot de personn, e pe inport a ki lafot, linportan se ki nou koumans met nou lame ansam pou nou sey donn bann-la enn koudme, sinon, problem. Alor, kouma pou fer sa? Ena bann peti zes sinp ki nou kapav servi. Etenn lalimier dan bann lasam ki pa pe servi. Pa met aircon lor 16 degre, kouma dir to dan Lantartik ouswa dan enn frizider. 24-25 degre, li korek, sa sifi anpleman. Servi vantilater otan ki posib. Mo pe dir otan ki posib, mo kone pe fer so, pa maltret mwa, silvouple. Otan ki posib. Pa servi bann gro elektromenaze kouma masinn a lave, aircon, met zot loto elektrik charge, parski, we, ena sa osi aster. Dan lezer de pwint, setadir ant 18er e 21er. Met zot linz lave landime. Li pou ena plis sans sek, dayer. E si to ena bann vie aparey elektromenaze ki pe konsom boukou, kouma dir, bann vie boulwar ki pe demann zot retret, ebe, sey sanz li kan to kapav. Kan to kapav, mo pe dir, pa maltret mwa, mo pe zis donn twa bann tip, sa pou redwir osi to bil kouran, matlo, pa exite. Alor, pou konklir, nek mazinn sa, kan to trouv ver, relax, kan to trouv zonn, koumans fer atansion, e kan to trouv rouz, si to pa'le prepar de labouzi ek enn farata, abe koumans tegn-tegn tou bann zafer ki to pa bizin pou ki nou resi gagn ase kouran pou tou dimoun. Me pli seriezman, lekonomi denerzi, li pa zis pou CEB, se pou nou fitir, nou lanvironnman, ek sirtou nou bil kouran. Alor, nou esey konsom enn tigit mwins. Allez, on se voit bientôt pour d'autres petits tips pour comment moins consommer d'énergie.